Alore dut el popul si dè dongje tant che un om sôl su la place, denant de puarte des Aghis, e i disè a Esdre, el scriturist, di puartâ el libri de leç di Mosè, che el Signôr i veve dade a Israel. La prime dì dal setim mês, el predi Esdre al puartà la leç denant de semblee dai oms, des feminis e di ducj chei che a jerin in stât di capî. Al leiè el libri su la place denant de puarte des Aghis, di cuant che al jevà el soreli fintremai a misdì, presince dai oms, des feminis e di ducj chei che a jerin in stât di capî. Dute la int e jere intente a scoltâ il libri de leç. Esdre, el scriturist, al jere suntun pulpit di len che lu vevin fat par chel cont, e dongje a lui a jerin, a man drete, Matatie, Seme, Amanaie, Urie, Chelchie, Masaeie, a man çampe, Pedaie, Misael, Malchie, Casum, Casabadane, Zacarie e Mesulam. Esdre al daviergè el libri presince di dut el popul, parcè che al jere plui in alt di dut el popul. A pene viergjût el libri, dut el popul al jevà in pîts. Esdre al benedì el Signôr, il Diu grant, e dut el popul al rispuindè: «Amen, amen», alçant lis mans. Po si butarin in zenoglon cu la muse par tiere denant dal Signôr. Gjosuè, Bani, Serebie, Jamin, Acub, Sebetaie, Odie, Maaseie, Chelite, Azarie, Josabat, Canan, Pelaie, levits, i spiegavin la leç al popul, e el popul al jere in pins tal so puest. Lôr a leievin tal libri de leç di Diu, un toc a la volte, e a spiegavin ce che al voleve dî, e cussì a fasevin capî ce che a leievin. Neemie, che al jere governadôr, Esdre, predi e scriturist, e i levits, che a insegnavin al popul, i diserin a dut el popul: «Cheste e je une grande zornade consacrade al Signôr vuestri Diu. No stait a fâ corot ni a vaî», parcè che dut el popul al vaive, biel che al scoltave lis peraulis de leç. Daspò Neemie ur disè: «Lait, mangjait cjars grassis e beveit vin dolç, e mandait une purizion a di chei che no àn prontât nuie, parcè che cheste e je une zornade consacrade al nestri Signôr. No stait a avilîsi, parcè che la gjonde dal Signôr e je la vuestre fuarce». I levits a bonavin dute la int, disint: «Taseit, che cheste e je une zornade sante, no stait a avilîsi». Dut il popul al lè a mangjâ, a bevi, a mandâur purizions ai puars e a fâ fieste, parcè che a vevin capidis lis peraulis che ur jerin stadis letis. La seconde dì, i caposfamee di dut il popul, i predis e i levits si derin dongje di Esdre, il scriturist, a scrutinâ lis peraulis de leç. A cjatarin scrit te leç che il Signôr ur veve dade a mieç di Mosè, che i fîs di Israel a vevin di vivi tes tendis par dute la fieste dal setim mês. Alore a faserin savê la robe e a mandarin fûr chest befel par dutis lis lôr citâts e in Gjerusalem: «Lait sù pe mont e puartait dongje ramaçs di ulîf, ramaçs di ulîf salvadi, ramaçs di mirt, ramaçs di palme e ramaçs di arbui che a fasin ombrene, par fâ sù chestis tendis di frascjis, come che al è scrit». Alore il popul al lè fûr, al puartà dongje ramaçs e ognun si fasè la sô tende sul cuviert de sô cjase, tai lôr curtîi, tai curtîi de cjase di Diu, su la place de puarte des Aghis e su la puarte de puarte di Efraim. Cussì dute la comunitât di chei che a jerin tornâts dongje de prisonie si fasè lis tendis e e vivè tes tendis. Dai timps di Gjosuè, fi di Nun, fin in chê dì i fîs di Israel no vevin mai fate une robe di chê sorte, e la gjonde e rivà al colm. Esdre al fasè lei il libri de leç di Diu ogni dì, dal prin al ultin. La fieste e durà par siet dîs e l'otave dì si fasè semblee grande, come che e dîs la leç.